La rajirao, dini raha Congress party gidimphang press conference khlaimane graothai jakha, duha ibo anlugurao buthu Hindi jang sibalai sikha, sikhabo Dimasa jangbo, Dimasa majority jabani dara jang khrip la, nolai dongyarao la Hindi khela bujiblai nangya udi jang Dimasa grao jangbo sima nangba, sikhala nai rajirao. Duha, hamdao thoyaba government salaiba thidu. BJP government leba mainangya ulisi thidu. Double engine jen saoya, Iran khe laphata de triple engine susi thidu. Sikhala, duha aga silaung laoyakho. Pura India ning gamang tharkha, Assam pura mau tharkha bo Zubeen Garg ni khle de da herba thidu, sthaiba herba thidu, idi jaba herba thidu, isakhle de thiba, bukhin thile phrangphiya. Bun khlaining khrip bo justice, insaf, sailai saidu, duha bo bun khlaining kuduba, ede ude thipiyakho, bojang bai Assam, Ramjoyarao buthu khe dingjaya si, Haflong ha labma nangsi jai dong duha. Whole stol amgai di jama thipiya. Ogo oraha Congress sarao bo, jing Congress sarao bo thidu, jing bun le insaf maima nangdu. Ogo BJP sarao bo duhala, uli ning jing bo nangdu thidu. Ta, uli, sahi dongba ha. Hamsin minthao sibjadu, gamangthao sibjadu. Dima Hasao ni Chief Executive Member. Laodao thoyaba council ni masi member council gajam jadao thoyaba ni, idao thoyaba. Sima thikhade raja susibo thiphudu. Mana hajin lugurao Hindi grao jang sibalai ning bola jamsi santi jang dingginyaba. Khrip jadi khe bo naisu nusu jai dingginyaba. Sikhala bo miya ana agasin khalni sai, saiya bo serba khe, oraha Lal Khelma thiyaba khe, domriyaba khe nudada, jing Congress sarao sin niya, khrip, Hasao rajin Dimasarao la, nuyarao la, mithiyarao la, gamang ganang naikha, duse nuyarao la, dubuse, tharbo maibo maima. Midi sikhala, ning masi CM jadada, khrip ni dukhu haji khe naisu nusu jai dingginyaba. Public khe mojang sisi dingginyaba, buma bupha jai dingginyaba. Ningse ultha, subung khe duthaima, sikthaima, gaothaima, jaothaima, dainthaima, uli thiba langkhala. Jing Hasao rajin subung la midi jama. Duhasin ili jabao niyakho, miya agasin graothaisin niyakho. Jing ni miya sarasin nuba dao, dinise news ha nuba. La bun sgang habo, sgang July badain habo Maibang ni herbara Punjit Langthasa thiyaba khe, uli domthiriba nukha jing. Oba bo case rilaiba, case susi rilaikha, uli thiba khnakha. Thikhabo boni inquiry la duha susi government misli susi khlaiding du bo khe la jing tharmaiya. Thikhala nai, rajirao. Hasao rajini, jini ribo duhase autonomous council thiba sgang bang district council jai phaiyaba bisi laokha khrip bo CM japha bo leader phaiba. Te duhani ibo Debolal Gorlosa le ekela saosibo nuba gennai thi. Niya bulan kanun dara disa bun haning jamsi khrip jadi ning Chief Executive Member. Hasao raji khe law and order jamsi ningsi thik khlaima da. Ning judi malai khe duthaima, sikthaima, gaothaima, dainthaima, jaothaima, thikhala, ta dara disa la law and order la da bra dongbakho. Baohi naisang rajirao. Te nisla, ibo ning blaibi, ibo ning hamdaoma se, ibo ning ringdaoma se, thi diri bala, nisi phingin, phingin, phendam, phendam, susi diri bala nakhai, nisi khe la hok, sikhe lithan khlai halo. Jar ser khe bucha jaoya khaning dainthaima thiladu, duthaima thiladu, jaothaima thiladu, det buji susi mainangya thiladu, mapha graba susi mainangya gaja thiladu, nuwa thangda gaothaima gaja thiladu, masi CM jadada, nanarao ning dinana grao gusu thiyaha, grao gusu jang gaja juladu, dei thikhala, di uliliya khe se nisiladu, Hasao rajin, jing Dimasarao la CM slamana naisang midi jamakho jingla. Obani malai la, sgang bangbo thiyarao la thiba bulaiba. Ilili yabkhe CM slam da naji jama duha nai. Jar jang jar thalaiya. Jar jang jar ning thilaidu dei. Duha ijing bo news ha nubalai se thikhala. Ora Niranjan khe thidu si herba daola, thidu herba maba, thidu la. Jar jang jar ning si thilaidu naisang duha. Jar jang jar ning thalaiya. Bokhe napha baoba, maba baoba, khnaba hamya si thilaidu la dei, nai. Ilili yaba si judi sorkar salaidu, ilili yaba se government salaidu, thikhala midi jama. Ibola CM udin niya hade democracy la gin gir kha thi maji raja lai jaikha. Jajaoya khaning dain la phudu. Dain bokhe khlai la phudu, chala jeb khlai la phudu, ulisi jalang la handa na. Ilo bo gaothaiba, dainthaiba, jaothaiba, thisaba khela bola. Mat sidain dongmai joya ha. Duha bo bola mana dong phayaba hagra sandrul khe ning yaoi la dukhu da. Gija jaya haning phona domsir lama. Gija jaya haning haba khe dainthaima, gaothaima, jaothaima thilama. Te uliliya khe nisi ar du phaiginyaba election na bo ililiya khe raja slama mijing dukho nisi. CM slamma mijing dukho. Odebani baohi nai, hairao sirao, ebo rokom de jayakha. Ili liyaba khe de talon si lonma bo nangyakha. Ar hamsining lasisi. Ar busmung la gibir na naji. Duha la gibir se jaba lai jadu lao. Masi CM jayaba malai khe dainma suma jaoma thla. Ebo hinsi jang domriyaba khe la muluk bo tharmaidu da. All India tharmaidu da na. Pura gibir jaba lai. Khusi, khusi la ning la midi hi thibuma. Karao thaijuba ning masi CM posa dongkhala thaisi, thaisi hisab khlai juma nangdu da na. Duha lai se thikhala ning la, asaba khe thila phudu. Ning la jajaoya thikhala ning la, jan bihi basa khe dainkhri thar lam se, jan ma pha khe dain lam se, ning la duha lai thila ning la musi maya ning giri da na. Dewani, hairao sirao, ili liyaba buthu khe, nisi duha ning khrebo hisab khlai la. Jing de uli sin thibuma. Juthai, rajirao.